Chao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ơi, đi ꞌnọng ꞌlúa khỏi. Chao ꞌva ꞌmột máư đơ, khay peng. Ăn đé, khỏi đé ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ơi, khỏi ꞌmá quay à. ꞌLúa khỏi. Sa săng ꞌnọt, ꞌdệt săng đi đảy, cai săng đi pên. Khang song khang, khang điêu ꞌcọ đảy. ꞌCọ ꞌnăng sung ꞌcọ ꞌchốn ꞌnớ ꞌquá. ꞌNăng sung ꞌchốn ꞌnớ. ꞌBáu đảy ꞌcọ báng bác hỉ. Báng bác hỉ. Đảy ꞌquá, sáu mét ꞌquá. Đảy ꞌhế khai ꞌquá đa. Khai ꞌquá. ꞌNị ꞌmạy ꞌcốn ꞌmạy, ꞌmạy đe ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌnị chắp thể. ꞌMá ꞌsớ song đe ꞌmá đé ꞌnọng. Song đe hăng ꞌcú. ꞌNị ꞌmắn sam ꞌcốn. ꞌMột ꞌnị ꞌnớ. ꞌMá ꞌsớ ꞌmạy ꞌcốn ꞌmạy đe. ꞌMạy ꞌcốn khang chén. Đe, đe ꞌnọi ꞌchớ ꞌnớ đe. Ăn đe ꞌtoi. Hăng ꞌcú. Đe chết sá vải. Xin. ꞌVa mẹ thảu ăn. ꞌPa ꞌla ꞌviạk ꞌvăn au ꞌmá, ꞌchí chảu ta cú ꞌmá, ꞌpék pên bái ꞌnọ. Ừ. ꞌCọ ꞌva ꞌnị lai ꞌviạk ꞌhêng ꞌsịn ꞌva. ꞌLọ ꞌcọ ꞌva ꞌmá ta ai. Ăn đe ꞌpứng nhẳng ꞌpứng nhớ. Chảu ꞌmá sa ꞌcọ ꞌpứng ꞌpá. ꞌMá ꞌlạ ꞌchư ꞌnặn. Chảu ꞌmá ꞌlạ ꞌhặn. Au ꞌmá ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ ꞌnua. ꞌSạ ꞌcọ ꞌchí tẳng ꞌmí ꞌnặn. ꞌMí đaư ꞌlống ꞌpa tai khả sói. Nứa, nứa xuống đây hỏi. Thế sao thế nào? Chết cái xuống đây. Chết tổ, nó mới nứa đây. Nó, nó bay xuống. Nó tổ, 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 tổ. ꞌNị ꞌla song thuổi khảu, song thuổi ꞌnặm tổm. Ờ. Thế nó tàu hiến một nè. Ăn điêu thôi, ăn điêu thôi. Ăn hiến điêu. Mất. Tô pá ꞌmí à? Ê, ê, ꞌnọng sáu lắm ꞌnớ. Sáu pá ế. Ừ. Nhớ mình sắp kịp tốn này. Nó phòng tốn. Nó phòng tốn. Chắc là em mới mà nè. Chắc để ông cải mà. Để hả cô mà. Ừ. Mà cốt mà để đấy. Cốt mà để đấy. Đi lỏng đi cháy. Ờ. Mất cái. Mất cái hình một hình mó. Một hình mó. Ờ, má áo, má áo giáo. Má sáu. Giờ làm ra năng. Ra làm. Chừng mềm. Ừ. Bà cô làm cô đang quan tâm. Chủ đơn. Cái sam ꞌcốn sơ đó. cái thứ con nhớ. Cái tô dúng sung tô nhớ gì. ꞌMá cha kia ꞌmá, ꞌmá khó kém đấy, ꞌchí ꞌmí cái nhớ ti dúng, cái sung ti hán. Cái ti ná khá cái ti mang. Khả năng mi nô song khá học, mi nô kén. ꞌMới chảu. ꞌMá ꞌpá chảu ꞌmá kin ꞌnớ, ꞌmá kin cái nhớ ti dúng ꞌnớ, cái sung ti hán ꞌnớ, kin sum mốc khảu ná, kin sắt chai sắt ꞌpó ꞌnớ, kin. Kin té ꞌcắm khảu ꞌhạy khảu ná, đảy kin té ꞌcắm khảu ná khảu ón. Ừ. Kin té lảu khái chén ꞌnặn, kin ꞌngai lảu khái chén ꞌnặn, kin đi. Kin sum mốc khảu ná, kin sắt chai sắt ꞌpó khảu im. Kin. ꞌMá kin ꞌnớ. Đảy lốc sí. ꞌMới chảu ꞌmá, ꞌpá chảu ꞌmá kin. Kin ꞌlẹo. Sắt ꞌpó, sắt ꞌpó hảư im. Kin cá hương cá tiên báu ꞌmá í. ꞌNgớn ꞌchí ăn ꞌva ꞌpắn ꞌngớn ꞌmắn báu hảư pay sí pua ꞌsáo. Hảư ꞌmắn hảư ꞌmắn ꞌhăn sẻng săng ꞌbai sa săng ꞌnọt ꞌtếng ꞌnớ, ꞌchư ꞌnhá tản ꞌquá ná ta ꞌquám thí. ꞌDệt săng ꞌmắn đi đảy cai săng ꞌnọt ꞌnị pên. Hảư ꞌmắn ꞌmí ꞌlu ꞌliệng nai ná ꞌnắm ta lai tả thảu. Hảư ꞌmá tham kháo. ꞌMí hỉng ꞌmí mốt. Mốt cả đao hán ꞌnớ. ꞌChư ꞌnhá tuông ꞌnhá tứn. ꞌDệt săng ꞌmắn đi đảy cai săng ꞌnọt pên ꞌpá phủ đếc ꞌphắng thoải, ꞌpá phủ ꞌnọi ꞌphắng ꞌquám ꞌnớ. Đa hảư đa ꞌhăn sẻng săng ꞌbai sa săng ꞌnọt. ꞌPá đa tuông ꞌnhá tứn. Mốt cả đao hán ꞌnớ ꞌla. Cón ꞌmá bók ꞌmá son, cao ꞌtếng căm ꞌtếng ꞌcứn. ꞌMắn mẳn ꞌmắn ꞌhướn ꞌnớ. ꞌMắn ꞌpá dăm ꞌquám khớt ꞌnớ, ꞌnhá sau ꞌpá. Pê chảu lai. ꞌPá phủ đếc ꞌphắng thoải, ꞌpá phủ ꞌnọi ꞌphắng ꞌquám. ꞌPá ꞌnọng ống ꞌnọng quán. ꞌchí ꞌtáng, ꞌchí ꞌtáng. Chảu ꞌchí ꞌsị, ꞌmớ chảu ꞌsị. Tứn khửn ꞌsị. Au ꞌmí quát. ꞌLẹo ꞌmắn ꞌmí hương ꞌmí tiên săng ꞌmắn ꞌcón ꞌnạ. ꞌPá ꞌnị ꞌnạ. ꞌPá ơi. Pên lông pên ꞌlứm ꞌmắn ꞌhế. Quát ꞌsị ꞌnị. Sa thu, sa thu, sa thu. Đi ꞌnặn ꞌnặn ꞌnọ, ba ꞌnặn ꞌnặn ꞌnọ. Ba ꞌnặn ꞌnặn, té ꞌcốn sa thu, sa thu ꞌnén. Ăn ꞌmắn ꞌnọ. Pắc pên. Pắc ꞌsị. Sa thu ꞌhế ꞌnọ, ꞌmá pắc ꞌsị ꞌcọ ꞌnưng ꞌnọ ꞌcốn ꞌnặn ꞌlum. Pên ꞌsướng ꞌmá pắc ꞌcọ ꞌnưng ꞌcốn ꞌnặn ꞌlum ꞌmí. Pắc ăn thế nào là pắc ꞌsị. Đi, sao đi gì à? Tơm pắc cho nó dễ xin đấy. Cốm ꞌchu ꞌchu ꞌchu. Tiên báu ꞌmá í. Tam ꞌchu ꞌnọi. ꞌLụk ꞌláng ꞌcọ ꞌmá ꞌlụk ꞌláng ꞌcọ khảu. Kín, ꞌchắng ꞌsúm ꞌmá ꞌphạ ꞌsúm ꞌmá kín. ꞌLẹo ꞌmá ꞌto ꞌnạ, săng ꞌto ꞌnị ꞌnớ. ꞌMí chẻng ꞌmắn khảu ꞌnị ꞌnớ, ꞌcọ ꞌnặn ꞌnớ. Thôi nữa, thôi, ốc nữa. Au đi. Ta ꞌcọ sa ꞌlẹn ꞌmú ꞌnị. Ăn đây bà. Ăn đây bà. Mang vào ꞌchua hông còn. ꞌChua hông còn. Sa kin khóm tắc. Chứ mà ta kin, ta ꞌmá ta kin ꞌnị. Ôi, nó tam rồi, có phải sẽ có chút nước để kin. Một mà hỏi vậy, không nghe hỏi mà. Bài thẳng tạo như thế đấy vào đây này. Lòng như thế đấy nọ. Ăn có vay, ăn hí vay, vay tải hí. Kin phồng sao ăn rồi. Xí. Ăn xí ăn đấy. Hỏi ăn. Phồng một nhá. Hỏi ăn. Hỏi rồi, đi qua. Hỏi salad ăn. Mí sẽ đích đó xí bơ. Ăn đi đó ăn đấy, đó xí bơ. Đó ăn đảng nói hôi này. Con sẵn. Mí sẽ đích đó xí. Mí sẽ đích đó ăn. Wa ling ꞌnọi báu ꞌmá ꞌnị ꞌtáng in. Làm sao mà. Sau hiến sĩ ꞌlẹo bón sau báu khảu ꞌmá ꞌnị sau dăm. ꞌTáng ăn ꞌnọi ꞌchọ ꞌchí thứ phong hing ꞌmắn ꞌnớ. Ăn nhịt ꞌcọ hỏi ꞌtáng. Nhịt ꞌcọ hỏi ꞌtáng in. Cái hương, hương ý. Rồi, hai chiếc giếng ngồi ế rê, sao có sao đủ, đủ mà lươn. Ôi. Ôi, bí bát ế mưa ấy. Trông con. Ôi. Bí bát. Trông con nó hay ít chụp cổ rồi đây. Chẳng ba bố cũng giết giang con nó. Ủa, năng sai mà. Bỏ sai mà, cái nên mình không biết ăn cái này. Út, ấy. Sai, sai. Bên nào? Sai mà. Au mà song nuối à? Mình không biết ăn cái. Song nuối, song nuối, bà bán đi. Au sai. Nó cũng đang có đồng đi. Au sai mà song nuối bê. Ôi. Ông hai quả ơi. Má song bát thôi. Bơ i tam ăn nó cũng là bơ. Bơ sai. Má song thôi. Cho sai, ê, bác cái nào? Cho tặng cái in nhá. Hử, cần mua bò, bò, bò. Sai. Mà, mà. Ao. Mà, tay đây. Sai cái pưn bay rồi, tam cái này của nó. Pưn được tam. Má bảo. Ê, chắc có sàn à? Mami kebetulan aku terkejut, kan, kebetulan aku, Bang. Mami lah ya. Kalau aku mi pangka. Chắc tìm bà, bà sôn sẽ ý hứa sẽ nào. Bà đây chụp sạch tin nhé. Ăn phủ cái xin phủ khả đấy, tôi đã chín mà đi ăn khả đấy. Ăn phủ cái xin phủ khả đấy, mà hát chín là phủ nhân dân khả đấy, sẽ. Này, này, pha em đi, có xin phủ nhân dân là xin. Thì giết thằng đi, đủ. Ine. Ti yet sang đi. Đu. Ke. Mă yet sang đi. Hei. À, êm ơi. Đu đơ pên chếp pên hai. Đu. Xin mơ hot mă hả, êm mă sổ dầu sổ dá nè. Êm mơ, êm hặc peng, ổ dá, ổ dá hử. Đu khé cử, mơ dầu, mơ dá đu cỏ hóm khen, xin đu đó cử. Ngắm hot, cũng ta dá ơn, xin cử. Mă sổ, à, au đau au cáy, au ngơn, mă peng, mă cũng ta dá ơn êm, đơ hảo khăn. Ai, đơ. Ai, cá ai é. Xin đơ hảo khăn. Đơ hé đơ hé đu. Hảo đu chếp đu hai, hảo cai tơ ngả đơ, đơ hảo. Hóm hảo đu đi đơ nơ ai nơ, đu thăm. Ai êm nơ. Cái nơ chếp đu lại sảy đu mă pên ꞌquá. Đu nơm. Đu nơm, ꞌlương son ꞌquá mă năng. Au dầu, au dá nơ. Ai. Mă dầu, mă dá đu. Ăn đơ cỏ bơ ꞌmí, ăn đơ cỏ bơ lại, cỏ ꞌva. Dá pên ngó pên ꞌquái. Chếp ô chếp ꞌnôm. Chếp ô chếp ꞌnôm ꞌquá. ꞌMí dầu, ꞌmí dá, dầu. Pí ꞌcú tau ꞌva ꞌmạy sảy cái tau ꞌva ꞌlương ꞌquá. ꞌLương tau áo chăng. ꞌMí ꞌquám, ꞌmí cắp. Mă. Tau dá ơn. Đu, ꞌmí son ꞌquá, ꞌlương. ꞌMí son ꞌquá. Đơ, cỏ bơ ꞌmí săng, cỏ ꞌva ꞌmí. Mă ꞌmí nuối, ꞌmí kiẻo, ꞌmí veng. Phả ꞌmí ngơn ta dá ơn. Đu, à, tăng ai mă. Đu sú, cơm, hảo độc khăn, hảo mắn, hảo dưn, chếp ꞌnớ ꞌlới sảy dắt thứng, khay cai pay nả, chếp ók, ꞌcốn ꞌmá so dau so dá nơ, đu ꞌmí, ꞌlương ꞌmắn son ꞌmắn ꞌnê nơ. Chơ ꞌlạ cỏ ꞌchí ha, hảư ai. Tui ꞌdung sung tui nhá, su ꞌmá ꞌpá su ꞌmá kin ꞌnê nơ, ꞌmá kin ꞌcắm khay ꞌcắm ná, ꞌcắm khay ná, khảu ón, ꞌchọ ón khay sáư. ꞌChọ ꞌcốn ꞌnọ ꞌchọ ꞌmá kin, chếp ô chếp ꞌnôm ꞌquá, chắng ꞌmí dầu ꞌmí dá. ꞌMá hảư, đu, té ꞌmướng ꞌpiếng, kiu, té ꞌmướng ꞌpiếng kin. Máư dau dá ꞌlẹo ú. Đơ ꞌmí tơ cáy, ꞌmí lảu, ꞌmí hương, ꞌmí kiẻo, ꞌmí veng ꞌmá pun sú pun ꞌpá mốt ai đơ. Đu đa hảư khăn siêng sáư dê săng mả khửn ꞌnớ đu ꞌnớ. ꞌMướng ꞌpiếng ꞌnớ. Té. ꞌMướng ꞌpiếng đu, ꞌmướng ꞌpiếng đơ. Ai đơ hảư khăn siêng sáư đơ. Đu chếp, hảư đu chếp đu hai ók. Dau dá au đu. Kiu ꞌvến đu mến tai đu đơ, đơ hảư khăn. Hảư ꞌmắn mốt cả ꞌláo hán. ꞌMí lai ꞌliệng lai hán lai ná lai sú đơ ꞌnớ, ai ꞌnớ. ꞌNớ đu ꞌnớ.